کیا ڈیمانڈ ہے انہاں نی؟ ڈیمانڈ ہن کہہ دسیے تساں؟ پھر بھی؟ 3 لکھ روپیہ۔ 3 لکھ؟ منگنے آں ویسے۔ دواں نا؟ نہ نہ، کلے نا، دواں نا کہہ کرنے ہو؟ کلے نا؟ کیا کوئی سونا لگا وا نا کیا؟ استاد جی، تساں 3 جڑے لکھ روپیہ بیا، جی جی۔ کوئی زیادہ نہیں؟ نہ نہ، ساڑی سمجھا اچ کوئی نہیں زیادہ، بلکہ تھوڑے جے۔ چاچا ہور آئی رہے بروٹے کہنی تے اپنی ٹیم نال۔ اج بکرا آندا وا نے میلے وچ؟ جا جی، اج بکرا آندا اے۔ کیا عمر ہے اس نی؟ عمر اس نی ہوئی گئی کوئی 13، 14 مہینے ہے نا۔ 13، 14 مہینے؟ جا۔ پتہ لگنا کہ 6، 7 سالاں نا۔ نہیں نہیں، ایڈا کوئی نہیں بڈا۔ تے کہہ ڈیمانڈ کرنے ہو اس نی؟ ڈیمانڈ اس نی 2.5 لکھ روپیہ کرنے آں۔ 2.5 لکھ روپیہ؟ جا۔ اس نے جڑے سنگ ہے ماڑے خیالے سونے والے، اس نی وجہ سے؟ سونے نے سنگ نے جی۔ اس نی وجہ سے 2.5 لکھ منگیا نے۔ جا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا تساں ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش، تعلیم جو ایمان چ ہوسو۔ دوستو، اس وقت میں تساں نی خدمت چ حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کہنی تے اور اک نیا علاقہ کہنی تے۔ اج اساں موجود ہاں خطۂ پٹھوار، اور خطۂ پٹھوار نا جڑا علاقہ ہے سر صوبہ شاہ، اور سر صوبہ شاہ سوں اگے جڑا علاقہ موجود ہے، وہ ہے جنگل ہوٹل۔ جنگل ہوٹل نے نال ہی اک بہت ہی بڑا میلہ لگا ہے۔ وہ میلہ کس طرح لگا ہوا ہے؟ وہ میلہ لگا ہوا ہے جشن بہاراں، یا اسی تساں آخی سکنے ہو زمینداراں نا میلہ، کیونکہ اتھا جب میلے چ آئی رہے، اج آئی رہے بروٹے، تے اتھا بروٹیاں نا تماشا ہوئی رہیا، بلکہ نمائش ہوئی رہی ہے۔ بروٹے جڑے اتھا جتھا آسن، وہ اتھا دسے جاسن، اور پھر اس طرح انعام حاصل کیتا جاسی۔ جس طرح زیادہ خوبصورت بکرا ہوسی، اسی انعام بھی دتا جاسی، اور اس بعد ٹرافیاں وغیرہ بھی ہیں، اور ٹرافیاں جڑیاں دتیاں جائی رہیاں نا، ہر زمیندار کی دتیاں جائی رہیاں، اس کی محنت پر دتیاں جائی رہیاں، اس کی خوبصورتی پر دتیاں جائی رہیاں۔ باقی اس توں بڑیاں ٹرافیاں دتیاں جاسن، انعام دتا جاسی، جس طرح پوزیشن وچ ایسن بروٹے۔ تے باقی جلنے آں، تساں کی چیک کرانے آں پٹھوار آلیاں میلہ۔ اساں کی ہر جگہ بکرے ہی بکرے نظر آئی رہے سن، جدھر جدھر تساں نظر مارسو، بکرے ہی نظر ایسن، کیونکہ بکریاں نا میلہ تے ظاہر ہے بکرے ہی نظر ایسن، اور بکرے تساں تکو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بکرے اور بڑے بڑے بکرے۔ یا بکرے تساں پہلوں نہ تکے سن، یا بکرے تساں کی ایجے میلیاں چ ہی لبھسن، جیڑے اتھے پٹھوار نے لوکاں نی ثقافت ہے۔ اتھے میلے چ اساں موجود ہاں، اساں کی بھاپا ہور نظر آئے تے انہاں بکرا بھی اساں کی نظر آیا، بہت ہی خوبصورت بکرا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ ماڑا بھرا کہہ حال ہے، ٹھیک ہو؟ اللہ نا کرم جی، ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ جی ماڑا ناں وقاص ہے۔ تے کیڑی جگہ سوں آئے ہو؟ گھر ساڑے جی میرپور، کسگمہ۔ بڑے دوروں آئے ہو؟ جا جی، شوق ہے نا۔ اج بکرا آندا وا نے میلے وچ؟ جا جی، اج بکرا آندا اے۔ کیا عمر ہے اس نی؟ عمر اس نی ہوئی گئی کوئی 13، 14 مہینے ہے نا۔ 13، 14 مہینے؟ جا۔ پتہ لگنا کہ 6، 7 سالاں نا۔ نہیں نہیں، ایڈا کوئی نہیں بڈا۔ تے کہہ ڈیمانڈ کرنے ہو اس نی؟ ڈیمانڈ اس نی 2.5 لکھ روپیہ کرنے آں۔ 2.5 لکھ روپیہ؟ جا۔ اس نے جڑے سنگ ہے ماڑے خیالے سونے والے، اس نی وجہ سے؟ سونے نے سنگ نے جی۔ اس نی وجہ سے 2.5 لکھ منگیا نے۔ جا۔ سونا بھی 1.5 لکھ ہویا، اس وجہ سے۔ یہی گل ہے ماڑے خیالے۔ نا، بالکل یہی گل ہے۔ تے کہہ کہہ اسی بانے ہو؟ اسی بانے آں جی، کھل بانے آں۔ صحیح۔ دلاوا بانے آں، سیب بانے آں، دودھ بانے آں اسی، جو کھائے سی وہ چیز بانے آں۔ دودھ بھی پینا؟ دودھ بھی پینا، روز نا کلو۔ روز نا کلو؟ جا۔ اس وجہ سے مہنگا ہے۔ جا، جا۔ تے ہور کہہ فرمانے ہو؟ ہور پھر کچھ نہ فرمانے جی۔ بکی جاسی اج؟ نہیں، بیچنے دی تے آندا ہی نہیں نا۔ ہاں، کس واسطے آندا؟ نمائش نے واسطے آندا اے۔ نمائش بانیاں؟ جا، جا۔ دسنے بانیاں لوکاں کی؟ بالکل، لوکاں کی دسنے واسطے آندا اے۔ کہ ڈڈیال والے بھی یا میرپور والے بھی رکھنے بکرے؟ بالکل، بالکل، یہی گل ہے۔ جی ماڑا بھرا، اک ہے بروٹا، دانے کیاں نہیں کھانا؟ لوگ تک اے ہمیشہ کہہ بھائی جی، سیب کھانا آں نا، سیب باؤ۔ سیب کھانا؟ آہو۔ تے دانیاں خوش نہیں ہونا؟ دانیاں دا تکو جی کوئی منہ مارنا ہونا۔ آہو، کوئی بھکھ لگی ہے نا تھوڑی۔ ماڑے خیالے دانے بڑے سخت ہونے، اس وجہ سے اسی ہضم نہیں بھی ہونے۔ جا، جا، بڑا صبح نا بیرے سفر شیرے نے کیتا بہو ہے۔ کوئی 4، 5 گھنٹے سفر کیتا اس تے۔ سفرا وچ ہے اس ویلے۔ جا، جا۔ الٹیاں شلٹیاں تے نہیں ہوئیاں اسی؟ نہیں، نہیں، الٹیاں کوئی نہیں سو آئیاں۔ کوئی نہیں ہوئیاں؟ نہیں۔ میں سمجھا کہ بخار ہوئی گیا سی اس وجہ سے۔ بخار تھوڑا ہو گیا سفر چ۔ چلو اسی کی نرم میوہ دیو، کہ پھر سیب شیب دیو۔ سیب دینے آں جی، بس ہن۔ لے چاچا ہور آئی رہے بروٹے کہنی تے اپنی ٹیم نال۔ السلام علیکم چاچا، کہہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ شکر اللہ کا۔ صحت ٹھیک ہے؟ کپ لبھیا تساں کی بھی؟ انشاءاللہ۔ اے ساریاں لبھنا یا کسا کسا لبھنا ہے؟ نہ، نہ، ساریاں دینے پئے۔ ساریاں کی، جڑا آیا ہویا، بھاویں جیا جیا مرضی ہے بروٹا ہے۔ نہ، جس طرح بھی جیا جیا آیا ہے، اسی دینے پئے۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ ماڑا ناں یامین ہے جی۔ کتھوں آئے ہو؟ چوک صاحب۔ چوک صاحب سوں۔ بڑے خوبصورت ماشاءاللہ تساں بروٹے آندے وے۔ بس۔ تے پہلی واری آندے نے یا اگے بھی آنے رہے ہو؟ پہلی واری ہے۔ پہلی واری آئے ہو؟ لے وچ بروٹیاں نی انٹری ہوئی رہی ہے۔ اے ہن بروٹے تے خصوصی انعام کہنی رہے۔ خصوصی انعام ہے کیا؟ اے خصوصی انعام ہے جی۔ تے باقی جڑے انعام، انہاں نا کیا ہوسی پھر؟ او بعد ہی دیسن، باقی سارے چیک کری رہے سن۔ باقی ہن اتھوں انٹری ہوسی تساں نی؟ جی، جی۔ تے انٹری کیا کرنا پینا ہے؟ انٹری چ ہن انٹری کروان لگیاں نا۔ جی۔ انٹری کراساں تے پھر جڑے اگر اے نمبراں چ آئے تے اسے نمبر ہی دیسن۔ ٹھیک۔ جی، جی۔ کیا کیا چیک کرنے پھر بروٹے نا، کیا سسٹم ہونا ہے؟ اے اس دی ہر چیز چیک کرسن جی۔ جی۔ اے کناں دے چیک کرسن، بغل چیک کرسن۔ ٹھیک ہے۔ بال چیک کرسن۔ صحیح۔ دمچی چیک کرسن۔ عمر شمر بھی چیک کرنے جی کوئی؟ جی، جی، عمر بھی چیک کرسن۔ مطلب ہر چیز چیک ہونی ہے؟ ہر بروٹے؟ چیز، ہر چیز چیک ہونی ہے۔ اساں میلے ہی موجود ہاں، اساں کی دو بروٹے ہور ہی نظر آئے، بہت ہی خوبصورت بروٹے، تے بھاپا ہور ساڑے نال موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ سعید محمود۔ تے کہڑی جگہ سوں آئے ہو؟ نلہ مسلماناں۔ اے کہڑے علاقے چ اچھنا ہے؟ اے پور کلر سیداں۔ کلر سیداں چ؟ جی جی۔ تحصیل کلر سیداں۔ تحصیل کلر سیداں۔ کلر سیداں۔ تے اتھا اے سالوں سال ہونا ہے میلہ؟ جی جی، سالوں سال۔ اساں پہلی واری سنتا اس وجہ سوں۔ جی جی۔ تے اے بروٹے تساں نے؟ جی، جی۔ کہہ ڈیمانڈ ہے انہاں نی؟ ڈیمانڈ ہن کہہ دسیے تساں؟ پھر بھی؟ 3 لکھ روپیہ۔ 3 لکھ؟ منگنے آں ویسے۔ دواں نا؟ نہ، نہ، کلے نا، دواں نا کہہ کرنے ہو؟ کلے نا؟ کیا کوئی سونا لگا وا نا کیا؟ سونا نہیں ہے، اک داند تکو دوڑنا، 60 لکھ نا بکنا پڑا چ۔ اچھا۔ ٹھیک آ؟ تے اک اس کولوں سوہنا میدی نہیں دوڑنا، تے عیدی پر بکنا منڈی وچ اس طرح کوہنے نے بھا، گل کوئی کوالٹی نی ہونی، چیز نی نہیں۔ صحیح۔ استاد جی، تساں 3 جیڑے لکھ روپیہ بیا، جی، جی۔ کوئی زیادہ نہیں؟ نہ، نہ، ساڑی سمجھا وچ کوئی نہیں زیادہ، بلکہ تھوڑے جے، اگر انہاں نے راشن تساں کی دساں نا، حساب لاؤ، 2 سال ہوئی گئے راشن کھوالیاں، تھوڑے پھر۔ او تے میں نا 6 لکھ ہوئی گیا ہوسی۔ تے راشن ہی کہہ کھانے؟ انہاں نے بچے جڑے 1.5، 1.5، 2، 2 لکھ نے بکنے، بچے۔ بچے؟ جی۔ تے راشن ہی کیا بن دینے ہو انہاں؟ راشن ایہی جیا بس کݨک شݨک ہوئی گئی، چھولے۔ اگے اتھا استاد ملے آخنے، اساں انہاں کی دودھ بھی دینے آں تے ہور وی دینے آں۔ بس کورا جلے کول برابر۔ اچھا۔ کھل پتر بانے آں رنگ برنگی۔ دودھ، گھیو، ہر شے۔ دودھ، گھیو، گھیو اس کی پچھلے دناں چ 1 کلو کھوالیا دیسی۔ صحیح۔ آپوں نہیں کھادا تے کنوں کمزور ہویا واں۔ تائیں اس نی صحت مند ہے۔ جی، جی، اے گل ہی۔ جی استاد جی، تساں کیا بانے ہو؟ ہاں، دودھ گھیو اس دینے نے ساریاں چیزاں۔ تساں ناں کیا؟ محمد ایوب۔ اے تساں نے اے بروٹے؟ نہ، نہ، انہاں نے۔ تساں نال آئے ہو؟ جی۔ گرائیں نے ہو کیا؟ گرائیں نے۔ تساں کو نی رکھے؟ میں رکھی بکری۔ تساں کو نہیں آندی بکری؟ نہیں۔ کیاں؟ کیا وجہ؟ او بندہ میں کمزور ہاں تے تریکنی سی۔ حصہ بکرے روٹی ہے۔ اچھا، تریکنی سی۔ ہاں۔ تے تساں گھیو کھاؤ والا کس طرح؟ ہن کہ انسان کوئی۔ بکریاں ہی دے اڑیا تاں۔ میں او کہندی ایہہ 2 لکھ 60 ہزار نی۔ 2 لکھ 60 ہزار نی؟ بکری۔ چلو ہن اس واری تساں گھیو کھانا ہے، ٹھیک۔ تے اگلی واری تاکہ بکری نال تساں اچھو، تے تساں کی کوئی سٹے نہ ادھر۔ بالکل، بالکل۔ تے تساں بلکہ بکری کی سٹو اپنی طرف۔ بالکل ٹھیک ہے۔ پکی گل ہے، کھاسو گھیو؟ پکی، کھاساں جی۔ کس طرح، منجھی نا؟ منجھی نا، گائیں نا۔ نہ، کیہہ چیزاں نہ کھاؤ، مکس ہوئی جاسی۔ جیسا نا واہ، ٹھیک ہے۔ اس بروٹے نی کیہڑی نسل ہے؟ بلوالی۔ بلوالی؟ جی، جی۔ کوئی نئی نسل ہے؟ ایہہ پٹھواری ہے بس۔ زیادہ بیتل اساں ہونے اتھے۔ جی، جی۔ پٹھواری بیتل جی نہیں آنے۔ اے شوق واسطے رکھیا ہونے یا؟ شوقیہ۔ اگر کوئی گھننا چاہے تاں؟ چائی دیساں، گھننا چاہے تاں۔ ایہہ دو ہے؟ مرضی نی قیمت ہے تے چائی دیساں، ایہہ کیہڑی گل ہے؟ ایہہ دو رکھے ہونے یا کوئی ہور وی گھار پر وی ہے آئی بندہ ہے؟ اک نال پر ہے وی۔ ترے، چار سے، اک چائی دتا پچھے جیا۔ پچھے دئی چھوڑیا نے؟ جی، جی، مہینہ پہلوں۔ مارنا تے نہیں ہے؟ نہ، نہ۔ شریف بکرا ہے؟ شریف ہے۔ جس طرح اس نا قد ہے نا، تے می لگنا ہے پرتی کننا ہوسی بندے کول۔ طرح تھیا، باجلے شرارت کرو، ویسے نہیں کجھ وی۔ شرارت کرو۔ جی۔ بعض لوک اس نے کولوں لنگھنے تے سرا پر ہتھ مارنے، سنگاں پر۔ او فیر او پچھی کننا آپوں ہی۔ آپوں ہی پچھی کننا۔ آپ ہی پچھی کننا۔ تے جے تساں ہی مارے تے فیر؟ اساں ہی نہیں مارنا، اساں ہی سیاننا ہے۔ میلے چاچا اور بروٹے نی خدمت وی کری رہے، اسی پٹھے شٹھے دیئی رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی، اللہ نا شکر ہے۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ امن منشی۔ کتھوں آئے ہو؟ پرائی تھیں۔ پرائی سوں۔ چوک صاحباں؟ چوک صاحب۔ کوٹلی؟ کوٹلی۔ آزاد کشمیر۔ بڑے دوروں آندا بروٹا تساں؟ بس جی، کہ نہیں آئے ہیں، شکر ہے۔ بھلی نہ گئے؟ بھلی گئے ہیں۔ کیاں؟ خیر سی نا؟ بس جی، کوئی بانے سے لے گئے تھا، آسا چلو، اک بار۔ اے سالوں سال میلہ ہونا ہے یا پہلی واری ہویا ہے؟ اے سالوں سال ہی ہونا۔ کوئی سنیا ہے اتھا جرائی وی ہوئی رہیا ہے میلہ، کوئی بکریاں نا، نمائش نا؟ بانے ہین، کیا پتہ ہن۔ تساں اپنے علاقے نا کونی پتہ؟ کیا ڈیمانڈ ہے اس نی؟ پکی گل کوئی نہیں ہونی۔ صحیح، کیا ڈیمانڈ ہے اس نی؟ او ڈیمانڈ جلا کوئی اسی دی بلا۔ فیر وی باہروں اس طرح کوئی تکنے آلا چیز کنا؟ اساں 2.5 لکھ روپیہ مانگ۔ 2.5 لکھ؟ کیہہ اسی دینے کھانے وچ؟ کھانے جیہڑی چیز کھائے۔ جیہڑی کھائے شوق نال؟ ہاں۔ تے کتنی عمر ہے اس نی؟ اس نی عمر 4 سال ہوئی ہے۔ 4 سال ہوئی گئی ہے۔ تے انہاں 4 سالاں وچ کوئی اس نی ڈیمانڈ شمانڈ کونی لگی ہے؟ لگنی رہی ہے۔ بروٹے نظر آئی رہے سن، اے اتھوں ہن انٹری کرسن اندر جانے واسطے، کیونکہ پچھوں آئی ہے، نام جا نہیں لبھنا سی، خوبصورتی نال او نہیں لبھی ہے۔ اے بروٹے نا فارم فل ہوئی رہیا، اس نی قسم لکھی جائی رہی ہے، باقی اس نے مالک نا نام لکھیا جاسی، پتہ لکھیا جاسی ہے، تے فیر اتھوں اے رسید دئی اگے بھیجا جاسی ہے۔ ماشاءاللہ، تساں بکرا تکو، اتھا اک ہور وی بکرا ہے، اس نے مونہا وچ بال تساں تکو۔ اک اسپیشل نسل ہے کیا اس نی؟ اسپیشل نسل ہے اس نی کیا؟ اسپیشل نسل شیرا ہے جی۔ شیرا ہے؟ بیتل۔ اے کیا چیزاں چائیاں ہونے؟ جیہڑیاں؟ اے جیہڑیاں ہتھا ہی پوڑیاں ہونے؟ ڈوراں ہی انہاں نے رسیاں ہیں سر۔ انہاں کی کتنا خرچہ آئی جانا ہے؟ انہاں پر خرچہ آئی جانا روپیہ 2، 4 ہزار آئی جانا۔ تے کیا ڈیمانڈ ہے اس نی؟ کتنے تساں منگی رہے ہو اس نے؟ کوئی اساں ویسے شوق نا۔ ویسے بھی اگر کوئی کننا چاہے تاں؟ کوئی پتہ نہیں، دینا ہے نا۔ دینا ہی نو؟ ہاں۔ شوقیہ رکھیا ہونے؟ جی، جی۔ کیا عمر ہے اس نی؟ ایہہ ہوئی گیا تقریباً چھگا آ۔ چھگا ہے؟ چھگا کتنی عمر نا بننا ہے؟ تقریباً 5 سالاں چ ہن ہوئی گیا۔ 5 سالاں تساں اس نی کیہہ خدمت کری رہے ہو؟ کیہہ اسی کھوالی رہے ہو؟ اسی سر کھوالی رہے آں دانے، دلاوا، پٹھے شٹھے۔ صحیح۔ کوئی اسپیشلی خوراک ہے اس نی؟ کوئی دودھ، مکھن، گھیو؟ جو کجھ مرضی اسی دے سکنے آں سر۔ استاد آئی گئے فارم شارم کنی اتھا۔ جی استاد جی، فارم لبھی گیا؟ جی، لبھی گیا۔ اس پر کیا کیا لکھیا ہونا ہے؟ اس نے نکا نے نمبر ہے، بغلاں نے وے، رنگا نے وے، سنگاں نے وے، کناں نے، دمے نے۔ اچھا، ہر چیزاں نے الگ الگ ہے۔ ایک چیز وی ڈیمیج ہوئی ہے تو نمبر اس نے مائنس ہوسن؟ جی، مائنس ہوسن۔ یا راؤنڈ وی نکلی جاسی ہے؟ نہیں، اس نے نمبر کم ہوسن۔ نمبر کم ہوسن۔ جی۔ تو سب سے زیادہ نمبر کس نے ہے؟ نکے نے؟ نک نے نمبر جی۔ بغل نے؟ بغل نے۔ تو سب سے گھٹ؟ حاجی صادق صاحب۔ سنگاں نے؟ کناں نے، سنگاں نے 10۔ سنگاں۔ ٹوٹل نمبر 150 ہے۔ اس میلے چ موجود ہاں، تساں بروٹیاں نے ریٹ وی جانی رہیو، چیک کری رہیو بروٹے اتھے کیہڑی کیہڑی قسم ہے، انہاں نے ریٹ کیا ہے۔ یقیناً تساں فوٹیج پسند کری رہے ہوسو۔ ایہہ میلے اساں کی چاچے نظر اچھنے، اے وی موج مستی مصروف ہے، ڈھول بجائی رہے۔ آ چاچا ہوریں، او انہاں نال بھائی ہوریں۔ السلام علیکم۔ ہلا، ٹھیک ہو؟ ٹھیک، سر، ٹھیک ہے۔ اللہ نے شکر جی۔ اج کدھر آئے ہو؟ اج بس اے رونق میلہ ہی ہے جی، بکریاں نا۔ آپوں آئی گئے یا کسا آندا آ؟ بس او کوڑے راجہ قدیر ہوراں آندا۔ راجہ قدیر ہوراں آندا۔ جی، جی۔ انہاں بروٹے کوئی آندے؟ جی، جی، بڑے سوہنے بکروٹے آندے نے جی، کیا بات ہی، بڑے اتھے جی۔ خالی ڈھولاں نے تساں ہی اتھے یا ہور کوئی آیا؟ ہور وی دو ترے ٹیماں تھیاں جی، ماشاءاللہ۔ اس نا مطلب انہاں نے بروٹے ظاہر ہے چنگے ہی ہوسن، تاں ہی انہاں تساں ہی نال آندا ہے۔ بہوں جی، بہوں سوہنے جی، سارے ہی بکروٹے چنگے۔ کیا ہے، انہاں نی پوزیشن آئی ایسی ہے؟ اے میلہ وی انشاءاللہ، میلہ وی بہوں پسند لگا جی اساں۔ ہاں، انجوائے کیتا ہے؟ انشاءاللہ خوش آں۔ کیا آخنے، ایہہ جے میلے ہونے چاہیے؟ ہاں، انشاءاللہ ایہہ ساڑی دھرتی تے ہے، ساڑے سمجھو ایہہ ورثہ جی۔ ایہہ ساڑی ثقافت ہی۔ بجاؤ نا فیر سا خوشی ہوئی۔ واہ۔ چاچا، میں وی نال ہوئی جاں۔ کہ میں وی نال ہوئی جاں۔ نہ، نہ، چاچا، تساں کڈھو، کڈھو، کڈھو۔ شانی تیار کری رہے، کیونکہ ماحول سارا اس ڈھولا نال، اس بانسری نال گجنا ہے۔ دوئے پاپے وی آئی گئے۔ واہ، سارا ماحول لگی گیا۔ چاچا، کوئی بجاؤ۔ واہ۔ ہن تے ماحول بنتا نا۔ سو گیا کھڑتے ہو۔ میرا بھنگڑا ہوئی گیا۔ واہ۔ صحیح ہوئی گیا۔ میلہ ہووے یا ایہہ ڈھول باجے نہ ہون، اے فیر چنگا نہیں لگنا۔ ڈھول باجے ہونے تے میلے اور جوش بننا ہے، سارا کجھ ہونا ہے۔ یا ایہہ ڈھول باجا ہونا چاہیدا میلے، کیاں کہ ڈھول باجے جیہڑا ہے، میلے آلے وچ جوش اور جذبہ بنانے ہیں۔ میلے وچ موجود اساں بھائی ہور نظر آئے، انہاں نا بروٹا تکیا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بروٹا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ شکر ہے اللہ نا، ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ راجہ محیب۔ تے کتھوں آئے ہو؟ چمکر خواص سوں، ضلع کوٹلی آزاد کشمیر۔ تے ماشاءاللہ تساں نا بروٹا تکیا ہے، تے میگی تے سب سوں خوبصورت اور بڑا لگا ہے اس میلے وچ۔ تے کیا اس نی تساں ڈیمانڈ کرنے ہو؟ لالا، ڈیمانڈ تاں کوئی وی نہیں۔ ظاہر اگر۔ اساں کوئی شوق نال، اگر کوئی، رکھیا ہویا۔ بندہ کوئی خریدنا چاہے؟ نہ، نہ، شوق نال رکھیا ہویا اساں، کوئی ڈیمانڈ نہیں۔ پھر وی کتنی قیمت ہے اس نی؟ لالا، نہ، قیمت تاں دساں جے اساں کوئی بیچنا ہووے تے، شوق نا مل کوئی نہیں۔ تے کتنا وزن ہوسی ہے اس نا؟ وزن لالا تساں سامنے آ، تکی کنو، 2.5 من وزن ہے۔ 2.5 من وزن ہے اس نا۔ کیا اسی دینے ہو خوراک اچ؟ لالا، 4 کلو دودھ دینے آں، 2 کلو صبح، 2 کلو شامی۔ صحیح۔ دلاوا دینے آں، باقی ہور ہرے پٹھے دینے آں۔ تے باقی ہور محنت تساں سامنے دسنی ہے۔ او تے ظاہر نظر اچھنی پئی ہے۔ ہاں۔ استاد بروٹا چیک کرائی ہے، اتھا لکھا ہے سارا کجھ۔ ہوئی گیا چیک؟ کیا کیا پچھیا انہاں جی؟ کیتے، اکھیاں چیک کیتیاں، دمچی چیک کیتی جی۔ پاس کیتا ہے انہاں، کونی؟ تے کیا آخنے، نمبر شمبر ایسن انہاں نے؟ نمبر انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ چلو، ساڑی دعا تساں نال ہے۔ جی، مہاڑے دوستو، اج اس فوٹیج چیک کیتی ہے، یقیناً پسند کیتی ہوسی اور تساں ایہہ تکیا ہے کہ اس میلے وچ بروٹے کہہ جے آئے، کیہڑی کیہڑی نسل ہے اور انہاں نے ریٹ کہہ چلی رہے۔ تو اے میلہ کیہڑے کرائی رہے؟ اے ہونا میلہ زمیداراں، کیونکہ مال ڈنگر جیہڑے رکھنے، او زمیدار ہی رکھنے۔ باقی ہن اساں کی اس دعا نال اجازت کہ تساں نی خدمت اسی طرح نئی نئی ویڈیو کنی تے حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔